Kana ngon ngam ya golli buri ɲaŋanu ŋa, golli buri ŋaranta ɲana. Aranta kille kitana. Golli buri ɲille ŋa sorono xosu, a ɲa moxo ŋa sorono sikkanta di, an buga sero, an ma buga sero, an ga kamanto, an ta kamanto, ta xote yi wono, i da sembe keɲe. Ken pala aranta ɲana. Bismillah. Liyamkuru, o da ke ɲa ku sabu da i na dabarindi. Aywa, debe xorendi, bi saddi anil iman. I na ro sirondo limanan ka wonnaga. I na ro i do hosiren naga. Bo i xa jarabi killen pay. Wa ma yamkuruna allati. I hay ken dabari bure be kutuno. I nta ɲana sere su ya. إلا بأنفسهم. I na ɲani yimme ayi de. وما يشعرون. I nta ken xalama. Ken palle, an tan xaranta sika kane. An ŋa ti nan ho ɲana betelende do here buri kute do kun soxoye ya. Alla komo sirun kane. An ɲi me wo yerna su di bane, bane. An ta har bane sorno. Har bane. An naburen bono, an toxon bono, an tampiyen bono, haju ma jare. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. Musa alayhi salatu wasalam. Firawuna ma mani ɲa ke Musa maxari, a ra honsuɲa. Wuginen gabe lendu ben kar da bate. Ngari kota ɲa, a ɲa kamo. So wahana ngayi me ambu nan ga wutu hangen nal tay kara. Bismillah. وإذا جاءتهم آية. Gilli aya sundari Makkanko ŋa, a go Alla faren toŋun ta kun koyini. قالوا. Makkanko na ti, لن o kun نؤمن ta toŋondini. حتى Sigi kuma نؤتى saxu ke. حتى نؤتى مثل ما. O nta dungene ti hohoya ma i nda homme ɲa o da. أوتي رسل الله. I ga ra himbe kini Alla farun ŋa, haru benu ga dangi kun xalle me, o naburen nan gabo, parce que an ta xaso kuya. Aha, an naburen ta gaboya. A hiti hoy dinanto ya, o xoxone ɲeni, o miskine ɲeni, o remme ɲeni. Ke bira himbe ga kini harun ŋa wahayi, ken men kino xayi, ken palle o ma dunge. Ken noxu be hay, o hay yen noxu be sisa, sisa, sisa. Kini duwawu jabira ɲayi. Qur'ana xaraŋanu ɲime sunna ɲani, an ga na kiɲi, o hay ga sigi noxu be sisa, an na waqfu ɲa, maxi tokki meya. Duwawu ŋo jabini yere. Duwawu su ga luŋanda, an ga na ɲa yere, xati kutuye ga nta di, Alla kutuye, kutuye ga nta da wo jabini. Be suni duwawu ɲa. Na luŋanda ŋotini n kama. Ko na an ken xiri an ga ma jabi. Ko na dema yi munda an ga, an ga ma dema. Ko na an ken ɲaga hina Alla an ga ma ko. Ko na dema yi munda an ga, an ga ma dema. Ko ni hinkina an ga, an ga ma wasa hina. Nge wurgi hawandana Alla, ngurgi hawandana Alla, ngurgi hawandana Alla. Ngo ngurgi hawa yi munduna ɲa maxa, ngurgi hawa, ya wurgi hawandana ke. Nga ɲagana, an nin kanda, kandaye be ga gilla nga, an no hajunun jara, an no watun sahandi, an na tambonun tuga bakoya, an na kafari koda, o do manu, a do manu, o ro habanu, ti Qur'ana xore ke haqqe nga, a do fare dare ke haqqe nga, an na keɲo da tampinne nga, ya hinnandanun so wo hinnante. Allah, Allahu Ta'ala alam, a yani tuwananga, حيث noqumbe, يجعل a ga wi رسالاته. Fare na gunyana no de, Allah da tunanti, a ga su kogone ke, a ga su miskine ke, a ga su remme ke, ke ɲaran xaba. Kena gara kini kenga. Ngan kunti Makkanko tan kunta, ti a ga yimme xallen nan kini a ga ken pala a ga bara. Awa kenga ga da. Allah watu himbe da kan xabara ɲa ken da bati. Basa mani sabura duwa ngo jabini de Qur'ana di a hillon tano. Na Allah ism zat a jatin toxo. Allah, Allah ni hili tokime antano. O ke sawura i hili tokinto ŋo moyre. Mira xarangana ni bugo meri nan sigi honne kinana Allahu banen ko. Serebe nda kiɲa ga ngo sikki. Haju be ga ma Allah mundune. Ko Allah ɲagani. Alla wa jaabi ti fusaŋuntaaxu ŋa. Bisimillahi. سيصيب صغار Di wajibi logontaxun ŋa kitandini الذين yemmunga أجرموا kungara junubu ɲa tiranke digame de. Himbi ga kini farenga mamen kiringa. Ken pallen ke yan pasay. A anda junubu kore kita ke de. Anda logontaxu kita. Inda Allah, ken logontaxu baga Alla nin dini. وعذاب Yanga kate na ku kumanu kita. Ken شديد kotengani. بما Igon sabunga كانوا iganya يمكرون yankuruna igani ken peren kutuno. O ira heren gaben kutu. Na kurtu kutu en gabe ɲa. Wala sa Alla faren kalli ke go bonno mo be. Iya Alla gari logene. Bisimillahi. فمن Faman yemme be يرد الله Allahu taala nda lamuru. أن يهديه Ina ken kanda. يشرح Ana ken صدره sondome. للإسلام Ana ken gijime ɲurubandi. Lil islam, islam a gondangani. Hakeza. Kebe idi. Ado yitanadi. Kina tagumancenga. Jamanni hillu ayi, Alla to ko ganni ngendi galama jige, ado wulaliginte, ado no ko wulalintonga. Tagumance ɲana suyi. Tagumance be go wulalintaxunga, sere be nda wari, i sondome ɲurubantenni. Aywa, noro be ganda ray, aw noro kerigana, kitu be ganda ray, aw kitu kurigana, kenni hostirenga. Galama jinga xun tagumance, kenni sondo lixiyenga. Aro a kamanta noro ligana, anta kitu ligana. Kebirenga jamango kundu moxo be dunadi laxara xa hana be suri taxura. Wulalinginton taxuranni arjanna di nemanga arna kinoyi. Galama jigidun taxuranni yimbendi yangan xatenga arno kisinday. Basa jamanni hillo ayde Allah fare laxen kiɲe. Ati Allah subhanahu wa ta'ala, ara honu taga ati ngo kurondini arjanna din pammintadi. Nda honu ka taga ati ngo kurondini yimbe din tabbe cani din pammintadi. Naam, kebirenga ke aya ara be su ka humanten tagumancen ko. Kebirenga Allah ganda serebe warjaga gijime yobayenga na limananga ullunga en kinanga akamanatu Allah ran nema xore ni dangani. Hingo tini ti itaynen kay. Bisimillahi. ومن Adi yemme be يرد kenganda awa Allah ganda lamuru. أن يضله Ina ken kamanen sankundi. يجعل صدره Ana ken kamanen gijiminya. ضيقا Dayiqan, a lixintengani. حرجا Ayu, a lixin qotenni. كأنما يصعد. Qur'an ne ke koni kundu. Tafsir ni won sadru kena sondome, a sondome. Mi tuwa kurumanda sabatindi. Nanti gijime ɲi mo walli gini, gijime ɲi mo yurubeni. Min duni alqalb. Honga na lungo sire nanga na ɲagali tay. An gijime ke yime yurubeni. Honga na sunu serenda anga marige tay, an gijime ke me ma walli gini. Ay tafsir qasundi bire ɲuguno ay woy kis. Wo sadr kena sondo menga. Allah rariti bi sadr. Ma ay sabati nan qura nanti gijime ke me de. Sondebe nga ɲana de, mais gijime ke yime jati. Awo lixini ti seren suno hinga, awo yurubene ti seren ɲaxali hinga. Li kulli naba'in mustaqarr. Subhanahu wa ta'ala. Bisimilahi. كأنما يصعد. A gijime liri moxo himbe ganta limanankaxu munda, anta xeeri munda, a ta misali, an nati xomi, i gandati na ken jakoyan segendi. في السماء. Kammundi xote be go kenni de. An ganati seren nan kampi, a raw kampini kampentay. Anda wara golle de. Mana kotin kine ke, kotin ata kene ni kata. Ke wutu digana. Kotin segena no. Ango tampini nampi higa, higa, higa. Wo serebe xa ganta xeeri munda, anta tongu munda, anta ladira o munda, anta silama o munda. An gana tamu konna da xa, a kamanin xa ɲonkira lixini ke moxo yadi. Bisimilahi. كذلك. A ti ke moxo yani. يجعل الله الرجس. Allahu taala wo junubu ɲana. على الذين. Wo yemmun kamma. لا يؤمنون. Kun ganta tongondini. وهذا. A ti ke kille. صراط ربك. Muhammadu, an ko kille be kamma ya Rasulallah. Ke yani an kaman killenga. مستقيما. Wa ke a tilengunteni de, ɲinge ntani de. قد فصلنا Wa hay gara الآيات ayanu ngalangala لقوم siru dangan يذكرون. Yadhakkaruna, kungo takasini. Ibrahim mina ñi me hay. Ango himbedi. A ga nda ñi, ango ñagalini ti ho sirunŋa, ke birenŋa andu jaate Alla komo sirundi. A ga nda ñi ho siru ñi ma an talan kenda, Alla mpin talanda, Alla komo sirun talanda, Alla hinkonen talanda, kendi an mina andu jaate Alla komo burede. Ida Alla faren tirindi, gijime ñurubayen ni mani? Qala huwa nurun yaqdhifuhu Allahu fi qalbi al-mu'mini fayansharihu lahu wa yanfatihu. A ti gijime ñurubayen ni noro yuwani Alla wa sirini muminan sondomen di, a na kusaga yurube a dangani, a na kusaga ŋuña da tiduyi. Aw yurubene tiduyi, aw ŋuñene tiduyi. Ita dangani yalli ken tagumancen ni mani? Tagumancen ŋa yi wa, a ti tagumancen ŋa yi. Ita tagumancen ŋa, a ti al-inabatu ila daril khuludi wa tajafi an daril ghururi wal istidadu lil mawti qabla nuzulil mawti. Ti tagumance wo ke ŋa wa, ti tagumance wo yi. Ita tagumance ko da, a ta ŋa ñini ken kamane. A saganten ŋo katta laxara hinun ŋa. A laten ŋo baka duna hinun ŋa. A moxo soronten ŋo kallen da gilli kallen ga mari hina. Dunan pindo laxaran pindi mani daru ora ken koni. Moxo soronde kallen da kingene na yamari hinya na hatande hin toxono. Kene wasu Alla gotino dangani o wa kapame kata Alla. Korosinde ŋo laxara a wureniya. Awa ti nan dangani maxa siga nan kara na ñi an piti islamiya. Banta ganta kallenŋa. Kebe a ña islamiya. Korosinden do siga siganden ga wono. Kebe a gara himbe kanda kenya, a gara himbe kanda ken toxono. Ken ñeni moxo sorondenŋa na kallen dugu gilli kallenŋa mari. Ibrahim ken mana bani ni mani, Alla gana galma jawun ga a ña kome be dangani. Ke biren a kama ŋo latono baka Alla hinnenŋa. A sondomen ŋo lixini fo woni silamaxun pinunŋa. Anta kelli gana silamaxun lasili a yiten kitu. Anta kulli gana haranga nda a kamanen saxundi na kutu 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 arantari gana. Ken ga tagumancen ni mani? Idha zukira tawhidu nafara qalbuhu wa shma'azza wa in nataqa bi lisanihi ka ahli nifaq. An ganda Alla bane toxon ko bane, a na koro baka Alla hin konneŋa. A hatimu ñoqina kama har ginday a ganda ko ti duya. An ga ñini Alla mpin konne kenta ken patenŋa sana. Komi munafiqun ŋa ñi moxo be Alla faren kendi. Ado kafirun ŋa ñi moxo be. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Alla bane toxon ga ko bane, himminu kama saxu laxaray, i hatenŋu ñuqini kama. An ga di la ilaha illallah, la ilaha illallah bane, an dara yimme yariya. Donc kenni galma jaxun tagumancen ñayi. Bisimilahi. لهم دار السلام. A ti kisiyen ka ŋo kuyada. Kisiyen ka, Alla toxoñen assalam. Inna a garan rabbahum kabe dabari nan ken ki idan ke toxoya. A ma ti darullahi, a ma ti darul azizi, a ma ti darul rahimi, a ma ti darus salam. Alla toxo be gani assalam. Ken na kisiye ña koyini. Ken ni minne arjanna. Konu lonono himbenu sondomenŋa yurube. Kendi ken ka yani kisiyenŋa kome ga marono amma kisi hoy. Kome ga narono ga kembirenŋa anda an sunon su ka humanten pri. Gana ya marono amma digana ho horina. Noyini kisiyen kaŋa watten tano, tampiyen tano, xasoyen tano. Dullentano, dakuntano, kallentano, ko tasu kumbane li lenkiya. Arna kinoyi. Bismillahi. وهو Ati ke kawo, awa Allah nindi, Allahu Ta'ala. Waliyuhum. Allah yani, awai komo siroku be sanunga. Bima. Anyi ala kiniyati honga. Kanu. Kanu, iganya. Ya'maluna. Iganya ken gollini. Ayi golli sire. Ala kiniyati kenga. A kona golli siren ga wari wure ga. A ga Allah yande, ko me yuga wonta sikan wena golli sirin ngane. Kibira hilla gari mani bi fadlihi. A suranda a kitan kamma ti faso wonta kunga anya golli sirin ngane. A ga kabe kinanga. Nantinda ki kinanga tangollenga kinya nan patenga sa. Ana di naxal sitana ñani kitana. Kina naxal siteye, kina an puncun taxuñe ki ga ñanda. Ay me watu. Nanti sere wono, kina naxal sitinti ke, an puncuntiya, an gollintiya, nga ma har bane kita. Donc kana ken ko sere nda an golle na ki kinanga. Aw gollen butello na seru noxondi. Awren kiñe. Ken palle golli ngana ke me watu tigi tigi. Hon gollinti ke, ke ma ke me kita. Hon sahintiya, ama ke me kita. O ke mo wani Allah gati yere ti arjanna kiniya ti gollenga. Aha, ni naxan siten koyiya, ni sahintaxin koyiya. Ke bale kona gollenga ri wure. Fil haqiqa, Allah yani. Ibrahim, digame be ga worni, aya be ga worni. Ado Allah fare ngara himbe ko. Siren taron arjanna ti gollenga. Iti Allah fare haranke, ati harinke. Illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi. Ma Allah ndin suturiti hinnenga. Kibra Allah haygara majaz ñako, aha gollen da kina gay. Mais fil haqiqa, donc Allah an suranda na kina. Ken palle, Allah fare bane ke alli, Qur'ana bane ke alli, ayan seheno suda. An ke nga tongondi te na ɲa, i ɲa moxondi, Allah an ka hanga. Ke ga bara, a ga sura mugu do me, a ga sura a famu do me, a ga sura a xara do me. Ke ga ma kata famu no, ke ga bara. Ewa, Allah ma kanu kenda. Ya ɲaxame entanu, a sehe yere bil majaz, aw sehene no xubaninga, bil haqiqa. بسم الله. واعلم أن النبوة اختصاص إلهي. واعلم أن غير كسبي. أن النبوة. A tu annabiɲimaxu. اختصاص إلهي. Allah ya na kome xirixirintay. قطعي. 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 Xa. قطعي. قطعي, a kutina nan kinanga. غير كسبي. غير كسبي. Ay gollen ta di, gollen di ɲa annabiɲime ken ta di. كسلطنة. A komi awa tunkaxu. فلا ينالها المجاهد. Dura xoto yemin ta ko sagara kita de. وإن أتى بجميع الشرائط والأسباب. Hala nga nda sabun su ɲa, na sartin su ɲa, ken ta ɲana tunka ɲugoy de. وكذا الولاية. Walaunxaw ke moxo di. لكنها كالوزارة. Nxa, aywa, Allah na kinni sereya. Nxa, misalnde be ga wuro me naxa, ken ŋo koy ministraxun ya, walaxu. فيجوز أن ينالها بعض المجاهدين. A ra wo ɲana duro xoto yemme ɲugo ɲana ministre nga, nga nan duro xoto jamane ni, nan duro xoto jamane nga ra hinko moxo be. Allah wo ɲana ministre nga ti kenga. Ken sabuna nga na Allah batu xa nan tinte munde ɲa kata Allah. Allah na kinanga de, nga kiro ɲana sabuya, ango ɲana walinga. فليس كل مجاهد واصلا. Ke birenga duro xoto yemmen su ra nta ɲana kiɲanay. Alla kappe be ga nda sami, Alla ka hanga, Alla ka hanga, ke ga na sami sere be da, ke law hinno ɲi nanda. كما روي عن بعض شيوخ اليمن. Yamanin xirisu ɲugonu ŋa, a wa i ra hilla kun maxa. أنه خرج يوما من زبيد إلى نحو الساحل المعروف بالأهواز. Wa dai a bugu, i ga ti noqu be ra Ahwaz a diga no. ومعه تلميذ له قمر في طريقه على قصب ذرة كبار. ومعه تلميذ, a di xarleman ɲugo do me. له قمر في طريقه. له؟ له قمر. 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 Babu. له قمر. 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 قاف وميم راء. عفوا. تلميذ له فمر في طريقه على قصب ذرة كبار. كبار. فقال التلميذ: خذ معك من هذا القصب. ففعل المريد وتعجب في نفسه وقال: ما مراد الشيخ بهذا؟ ولم يقل له الشيخ شيئا حتى إذا بلغ إلى محله. Di a bugu a diga Al Ahwaz, Al Ahwaz noqu ɲi wa ni, a wo Iraki do Iran na ken paxati ŋa. A danginte, kiɲe te ɲugo ya, a xaramoxo nta dangani, an ŋo soxo ke mane ɲugo wutunu da n bate. Nxa ma kada, a ga ra wutu himbe ya, a du gawrun diga himbe ɲa ma ken kada, i dangi ke moxo di, ma biranbe, وقال: ما مراد الشيخ بهذا؟ Ay ga wutu ya da xaramoxo ntirndi, an ken ti na ke wutu, an muradu ni maniya? ولم يقل له الشيخ شيئا. Har sa ma ho kada. حتى إذا بلغ إلى محلة لعبيد يقال لهم السناكم. حتى بلغ إلى محلة لعبيد يقال لهم السناكم. السناكم. Sanakibu. Amma ho kada mi go genen noku yo wonni kenda Sanakibu. يأكلون الميتات. يأكلون الميتات. ويشربون المسكرات. I wo ho jiba ɲigana nonko. I wo dolo mini. ولا يعرفون الصلوات. I nta salle yime tu. وإذا بهم يشربون ويلعبون. I ri ɲi ke moxo di, i wi minnindo i sangenga. ويلهون ويطربون. I wo timindini, i wo legene. ويغنون ويشربون. I wo sogonu, i wo minni. فقال الشيخ للتلميذ. Xaramoxon ti a dangani i xarlema. ائتني بهذا الشيخ الطويل. ائتني بهذا الشيخ الطويل الذي يضرب الطبل. Xirsi gille be hay kundo a ga ko mana dimmenti wi diga anna xiritinge talli. فأتاه التلميذ. Xarleman diga yi. فقال له. A ti? أجب الشيخ. N xaramoxo, wa n xilli tanalli. فرمى الطبل. A ra dimme ŋara. في رقبته. I xanne ŋa. ومشى معه إلى الشيخ. A ra dimme ŋara bakka i xanne ŋa, a do xarlema i ri kata xaramoxo ŋa. فلما وقف بين يديه. A ga sigi xaramoxo ŋure. قال الشيخ للتلميذ. A ti xarleman da. اضربه. I wo xasege sampa. فضربه حتى استوفى. حتى استوفى منه الحد. A ra sampa ma ga wo moxo haqqe be munduna maxa haddi nden pakke ma hingo timene. ثم قال له الشيخ. Xirsen ta da. امش قدامنا فمشى. Diga, a diga. حتى بلغوا البحر. Mi ga wo kiɲene. فأمره الشيخ أن يغسل ثيابه. Aywa, xaramoxon ti na yiramu ɲanki. ويغتسل. Ay me ɲanki. وعلمه كيفية ذلك. A ra yankiye moxon koyi. وكيفية الوضوء ففعل ثم. A ra lage moxo, a ra su da, a ra su kamanten golli. ثم علمه كيف يصلي. A ra salli moxon koyi. وتقدم الشيخ فصلى بهما الظهر. A ware kani a salli ti xaramoxo ŋa a do xirise ke be ga ɲi timindini. Salli hanani. فلما فرغوا من الصلاة، I ga tila sallen ŋa, قام الشيخ، xaramoxo n giri, xise n giri, ووضع سجادته على البحر، a ra i tapi n ŋa ra a wa hanŋen kanma. وقال له: تقدم. A ti, aywa, xaron diga. فقام ووضع قدميه على السجادة. A giri, a yi tanun pilli wala tapin kanma. ومشى على الماء. A tere jin kanma. حتى غاب عن العين. Ma ga wo tunnu yaxe wo ya. فالتفت التلميذ إلى الشيخ. Xaramoxo ndi halle a yi xaramoxo ŋa. وقال: ومصيبتاه. E, i ti ke a ɲa masiba ŋa. وحسرتاه. Xa. وحسرتاه لي. A ɲa nimisu ŋa. لي معك كذا وكذا. لي معك كذا وكذا. An ke ndi n ke, o da ke ɲa dome, o da ke ɲa dome, o da ke ɲa dome. سنة ما حصل لي من هذا شيء. Ke bire ŋa, ke sine gabe, ke waxati gabe, ho ka honde ma ɲi n ke da. وهذا في ساعة واحدة. Ke tube sisa, sisa kundu. حصل له هذا المقام. Ke bire ŋa, ken da ke su ka honden kita. وهذه الكرامات العظام. A do ke sarontaxu su, a do ke a walla a ra boxe su. فبكى الشيخ. Xerse ŋu. قال: A ti. يا ولدي. Leme. وايش كنت أنا؟ وايش كنت أنا؟ A ti, aywa, an na tun na n ke. هذا فعل الله تعالى. N ke ma ho ɲa, Alla golle ɲa ni. قيل لي فلان من الأبدان. قيل. قيل لي فلان من الأبدان. Aywa, ma fo. قيل لي فلان من الأبدان توفي فأقم فلانا مقامه. I ti n da, awa, walinu benu gone, wo ti n ti al abdal, ho fati di, wo ti n na n diga ke wutu na wara a batten di. فامتثلت الأمر كما يتمثل الخدام. Aywa, n ke ra ɲa ke moxo di, komi xidimandana ŋa wo ho ɲaana moxo be, n ke me senta di, i ra taguma jinge ya, a wo doru, a wo kundu, na ke ɲa i na ɲa kundu, a ɲi me. ووددت أنه حصل لي هذا المقام، فظهر أن الله تعالى أعلم حيث يجعل ولايته. N ke أيضا. Me ɲa munda Alla ga ra himbe ɲa da, a na ɲi n ke yime da. An xa, komen pinna Alla maxa, Alla na tu himbe do himbe ga n xaba. Na bugu timinden di, i xirisaxu, a do minnen di, a do jiba yigeyen di, a do sallinbalaxun di. Na salli koyayi, na lage moxo koyayi, na yanki moxo koyayi, na silanan bane salli tayi. واجب. Lagare be goni. Sirenŋu kine na ɲi, amma mundu. Nka duro xoto illa o soriŋe na woli. Nka kira ngi aramaniya. Albani. Kasabiya wal bahabiya. Aw kinna nga nga mundu kini wala ko. Amma hare na wu an minima wu ken koni, ken ko kini sirenŋa. Wangana ku kamanun kitabun pay kimi nga binya wadi. Nan bugu kuteyen di, nan bugu saguɲaŋen di, yaxe texe da ŋuye, nan sege kata maqama yi, maqama be ga latonta, sere xalle, sere be yime ga ɲa sabu yi na a ɲaxe ŋuye. Kitabu Ruh. Allah ko musulmi ɲon kin kutu mo siri. بسم الله. ويوم يوم، ويوم kotan simma, نحشرهم o ga wata ga wonun kapameya. جميعا i sususun. يا معشر الجن. A digen kotanga. O na ti ya jinnan jama, a do serun jama. قد استكثرتم. Ya jinnan jama, قد استكثرتم, abati an kunda gabondindinya. من الإنس. Gilli, aywa, serunga. وقال أولياؤهم. وقال أولياؤهم. Ni ma waro. Na wari sa. ويوم kotan simma, نحشرهم o ga o taga o nun kappameya, جميعا i susu. يا معشر الجن, i na ti dangani Ya jinnan jama, a do serun jama, an kun pay gara, aywa, gabondindeya, gilli serun ŋa, yani, a gara seri gabe bugu kille siren kamma. وقال أولياؤهم. Birenga i hinkamanun na ti ku benu gari batu dunadi. من الإنس. Gilli serun ŋa, ربنا, ya o kama. استمتع, o yugonun do du dagamundi, بعضهم, ti yugonun ŋa de o na hetiya, i na hetoya. وبلغنا أجلنا. O bire ke moxo di me wo kiɲene o kara kotan ŋa. الذي Kara kotan be, أجلت لنا, an gara kenya sate ya o kallen dangani. قال. Kini nimsindiga me ye. Allah na ti dangani malika nenen kamma, النار, yimben ŋa, kenna ga su ta o dingiran ŋa, dumanu ni ya فيها, yimben ni. إلا ما, ma ganta wakati be, شاء الله, Allah gara ken kanu, hakeda. Jinna batiye, jinna batiye, dina kase ɲani, dina kurumbahi. Ŋunontaxu, ŋo jinnandi, n kaman ni jinna ɲayi, ni n batiye ɲana jinna ɲa da, na jinna ɲa xirimana. Laxara kota himbe go dangini an do jinna naxa, Allah gara koni. Wati an ŋo yimbe di. Jinnan xidima moxon gabe di. Digan xannu ko a da, himbe ga lada. Mana gollu ɲa da, himbe ga lada. Iblisa worno do seren batte honsu ka mante di. An na sere ɲugo ɲi, a wo sallini, a wo sumunu, a wo jakkana, a wo hijunu, a wari muxansu silamu ŋari moxo. Mais an ga ɲini a silamaxun gollen di, sarti xanne ɲugo wa do jinna naxa, jinna be ga wo ken xidimana. Ken toxe, ma ken na karinde, ken ŋo sere ɲana kahiriya. Wa an ga ɲina wo ken ɲana. Donc, jinna bate, an toxo mi ŋununtaxun bane, an toxo mi sallimbalaxun bane, an toxo mi kahiraxun bane. An ga walli sere di, a wari moxon su ni, a wo silaminu ŋari moxon ŋa. An ga ɲini sarti be ga wa a do jinnan do me naxa, ken sarti kun ɲambalaxu, walima kun timmaye, ken ŋo ɲana, ken ŋo ɲana sabu, a wo sere ɲana kahiriya. Wa sere go jinna batunu. Ma sarti go ando jinna kahiri naxa, himbe ɲayi nga ɲana kahiriya. Ma wotna na hoy go toxono silamaxun di a toxen go sere ɲana kahiriya. Bon, kun su taxen no kuɲa hayke. Ya ndey wotini. ربنا استمتع بعضنا ببعض. Wala me lugoyen boni dunadi. O bire ke moxo di mogo kalla. Nda sago ɲa ri n sago ɲa. Ke bire a sago ndo Allah sago ŋa nta gemme. النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله. Ke bire ŋa ken kamando ken jinna su ka honde Allah ti yimbe ɲeni i digaran ŋa yo du menadi. Ma Allah ga laxanu waxati be i mbugu nan diga jinta yemini, ma i mbugu nan diga ro mulle xoten ŋa hanari, ken إلا ما شاء الله ke. Na sere ga kara Allah tana batiyen kamma, ken yimbe ndu maye. Me yimbe ɲangan xatayun tabana. Noqu yi wono ken jinta yembane. Axo bakan no ken noqu nan diga ken noqu. Noqu wono ken mulle mbane ya. Inda wareno i wo xaru no xari o bugu mulle kedi on diga yimbende. Ta nan bugu yanga kata dingira, kata hata dingira. Awu ta buga di pele pele. Ibuna sereni hakare toxo kedi. Jinnantaxu, jinna xirmaye, jinna sagoɲaye, i sago be ganta gemi Allah ye, yimbe loye dumante a na keɲa walla komen kane. Alqur'ana ma hoho toxono a ga ma koni na walangala. بسم الله. ونولي بعد ذلك إن ربك. Ya Rasulullah, yan kamanga حكيم. Hakimun, ayani gemundindananga. عليم. Alimun, tuwana ɲani. ونولي بعض الظالمين O ku wo toɲoŋundaanu ɲugonu be sindini, كذلك ke moxo yaari, بعضا a wa yugonu ŋa, بما ti won sabu ŋa, كانوا kaanu, i ga ɲa, يكسبون i go ken gollini, i xa na wo be sini me ya. Alla komo surungo be sini me, moxo be Alla batiyen di. Komo burun xa wo be sini me, ke moxo di Alla kutayen di. يا معشر الجن Alla na ti dangani, laxara kota, ya jinnan jama, والإنس a do serun jama, ألم يأتكم yalli رسل haarun ma ri an kun ŋa wa, منكم yani, a ga su ka humanten paru, a ma ri, yani, a ga su ka hun paru, kinni mani adamarenmu. Jinnan pare annabi ɲimme, ay kemma sahe. Nga haaru benu ga wori ni kata adamarenmu ŋa, xere xere ma Alla pare, ken na ga su horoban pare ɲe. Mati haaru nga nda ɲa, i go himbenu xini kata Alla komo sirun ŋa na li dinan teringa de. Comme Alla faren kiyen di, ken ta dantanu ɲa, Alla komo surumino go ŋuɲen kamma, awo dangini kundi naxa. بسم الله. يقصون آياتي Kun paro maɲa i ga nge ayanun xarana wa, عليكم a ga kamma, وينذرونكم i maɲi ga wa ga gongono wa, لقاء a ga يومكم kota nge malle ma kuma, هذا kellenki kota ke. قالوا Kenda ko serundo jinna, i na ti, شهدنا o yimme sede, على أنفسنا o yimme kamma, o yimme no yimme sedan, Alla kenya. Quran parun xibaren mugu, o haarun da su kiɲandoya. وغرتهم الحياة Kangarinta unyana, aywa, i marasa de. الدنيا Inde pengani. وشهدوا Ini kama tongondi. Yimme sene, على yimme nu أنفسهم kamma. أنهم Nanti kunga كانوا kanu, inya kafirina, inya kafirinu ya. Ti ذلك haarun kiyenga. Ka iga xire waxati be, xire nta hosorno de, an xire nta dunadi. Nga ma laxara, nta hosorno de. A kinya. يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. Kini haarun ndigamenga, jinna num parun nyugo digamenga. Igara himbenu wara, igara Alla faren pitu, iga ɲa konni serunda. Ora kitabe ya mugu, ari Musa halle. Kindi kewa ko inira, i Musa katu. Ira kitabe mugu. بسم الله. ذلك. ذلك, ati haarun kiyenga. Awa ألم kata يكن. Serunga. Awa ألم adu يكن. Kata jinnanunga. Kenyi min maniya. أن لم يكن ربك. Kenyeni an kama manya ya Rasulullah. مهلك القرى. Ago dibun palakini. بظلم. Ti tunyungundeya. Na yi deben dunkonunga. وأهلها. I mungunte ni de. Ani simma ni na hina. Iganda barasi mene kenda ni halaki. Haarun kiyi men kenye. ودرجات. An na tu daraja gabe wo. لكل. Taga hon gollanan su dangani. مما. Gelli honga. عملوا. I gara ken golle. Golle sire darajat. Golle bure darakat. Gollunga ya hille bane pasumeya. Gollu na pasume i barajun tabana inta me i taban daraja di. Golli bane. O su hay sumunu. Ho ko tabanen sume nan pasu ho koye sume. Ho ko tabanen sume nan pasu ho kase sume. Ho ko tabanen sume nan pasu ho wun sume ɲime. O gollu buron go ke moxo di i bononta me. Bismillah. وما ربك. Ya Rasulullah, an kama manya. بغافل. Kimmungane. عما. Baka honga. يعملون. Yamaluna. Gollanu go ken gollinde. Ma hay jama ke di gaboye. Gollen di gaboye. Aw serna hubure. Allah ti maxa simma nanti ke o mungunay de. Inta mungunay. I gara moxo be ko inta ken toxono. Aha, na gabondi. Inta toxono. I wa ɲana. Wa rabbuka ya Rasulullah, an kamanga, al-ghaniyu, ayani kari en tunganga, ذو الرحمة. Ayani hinne en kamanga de, ma haynan dibbati en gaboye gaboye. Te Allah la hingay de, ay o suntu mi antar bani ɲane. Aro su taga, na ɲi awi moxo be di. O su taga halle har bani maka hay. In yasha Allah ta'ala ganda kanu. يذهبكم. Anan kum makango su digandi ti halakiyenga. ويستخلف ما. Wa maka duronta walli de. Ana ho soge min ba'dikum, an kum palaki halle. يشاء. Ho be ganda lungada. Ana kinga raga batendi. كما. Ken misalin bay. أنشأكم. Koy aran kun taga yin joppa. من ذرية قوم. Seru diba ku ya akharina. آخرين. Kun hutnani an kumayno. Hona ɲino. Kundi halle an kun wari batendi. Kebira annan kawana tu. An ken diga inta xoto Allah maxa, xotana waran batindi xana kenta xota maxa. Bismillah. إنما Innama himbede, يوعظون i ga ra ga ɲina kenga, ببلاغ a worni de, sikanta de. وما أنتم An kun ma ɲa bi mu'jizina, ti Allah kaɲa yemuyi de. قل An ŋotini dangani, يا قوم ya nke seru, اعملوا an kun nan golli, على مكانتكم a ga lahalan kamma, إني jama lawini عامل gollanai, فسوف lahalan kamma nga wajibi, ta'lamuna man, a ga worni yemmentu, تكون عاقبة الدار ka Allah ga tiganten ga ɲana ken dangani, duna ka, malla gara ka, a toxo liŋen go kinni himbe, o sun toxo moxondi kundu de, a worni kinni himbe, a ga so baka ken sero, ngenan kunsu. إنه Kini gongonde ye. A wure ti kahira gun na lare into kahira gun illa. Kini gongonde ye. Aha. An ga na ti wali mun an tena gunendi. An ga de khadiga sanga ha. Amma tin diga sanga o. A wure nan ti maga diga sanga. Xaranmoxo, a ndi a xarana, a xa ma xarre. Amma ti maxa xarawo, a xo ma an ga ti xara. Ko wuren ke. Allah fari kayirun na xatwa ga moxondi. Kama abu ko nunde, a na moxo a xo baka sera. An to ko ma a di yamari tin to kayira ondi de. Ay, a di yamara tin bugadi. Bismillah. إنه A ti hincaninga, لا يفلح الظالمون, kafirun da wula lingintaxunu koni de. وجعلوا نصيبا Kaf Makka kafirun da taqinno kuɲa, لله Allah dangani, مما gilli hombe, ذرأ Allah gara ken taga. من الحرث Gilli soxonga, والأنعام ra taqen kinai. I taga hon kadi kara holle munde. فقالوا Ken kutuna ken kinai. Allah yimme a na taga, an genna Allah kitilan ku kendi. Allah yimme ante kikininga. Nga ken tare an genna an sagon kin Allah yimme an luwana kin Allah kallenga. Awa Allah yimme ti kundunga. Allah ti kenni gari. I ti mani. Aywa, Allah kallengo kinni mukunga ado miskinu. Aywa, borunun kalle kungo kinni borunun kidimandanunga. Ngana himbe kita a na taxandi sikoy. A ɲime kalle. Allah xoren kalle. Aro Allah tugunun kalle. Allah xoren kalle, kino kini miskinunga, aro muku. Allah tugunun kalle, kenni Allah tugunun yime xoren mo himbe maga. Aha, borin xidimandanu. Himmini goy kunu, himmini goy bitagani, himmini goy hoydi. Bismillah. Qalu, i na ti ken taxandi moxondi. Hada, o danke sara, keni Allah kallenga, i hankanta burin konniyande, zaabu ɲin arabun kannendi. Na hon kota gallunga na moxo be na ko kunduga. La yastanidu ila dalil. Dalle suntano ango sembene kinga. La ila aqlin, wala ila mantiqin salim, wala ila ayi shay. Hakare nga gurujana, diga men koni moxo sire nga bonondini, ho nda ko na ɲaxenga. Kini azamu, aram kane, sunungo ti na hankanta burinko. Wa hada, i na ti ke sara, li shurakaina, keni o borinun kallenga. Kebire nga awa i ganda taxandi ken moxo di. Aywa, honne be. Li shurakaihim, ken ganda yi borinun kallenga. Har ken yugonnen ta kiɲene katta Allah bangenga. A himbe, ken gani Allah kallenga. Ken yugon, ken bo yugonun ngo kiɲene. Ila shurakaihim, katta yi borinunga. Ni to a gollenga. Allah kallenga diga borin kallendi. Woni ken piti basiya. Nga borin kallenga da Allah kallendi har wun cibane wa bakadi. Yani borin nan koto Allah. Bismillah. Sa'a ma A ti ho ɲa ho, ho bureya. Yahkumuna. I gara ken kiti, ke kite matelemu. Wona li taslim. Wona to ɲime, wona ɲa xallege. Allah xoren do Allah tugune. Allah tugunen kallen ɲa koto Allah xoren kallenga. Wona ɲa xallege ke me. Ije ken nan ga wana ɲawa. Ke kite matelemu. Bismillah. وزين شركاؤهم. A ti ke moxo yani borinun sura maxandi. Ke moxo yani. Aywa, jaman poga ben dangani. Gelli hilla kapanunga. Inire munkari. Ke xani borinun sura maxandi goy. Ne gamundi na a ɲime sarare men kalle. Surna ɲaxen wude. Alle me manga wa kalle ti borinti. Borindu gainga. Bisimilahi. ليردوهم. I da ke ɲa ko sabura, aywa, i ni halaki. وليلبسوا دينهم. Ko sabura i ni dina ɲaami. عليهم. I maxandini. ولو شاء الله. Alla si ga na xanu. ما فعلوه. I ma i katta ku, awa, ko ɲaaminto dabarini de. فذرهم. Ya Rasulullahi, toxo no ŋa. وما. I do himbe. I go. يفترون. Ken gollini, i go ken garan kutunu. وقالوا. I na ti xari. هذه. Aywa, ku. أنعام. Kuni kawa kara holle muɲayi. وحرث. Kuni soxo honu ŋa. حجر. Ku daba ndo ku soxo ku haram tenni. لا يطعمها. Seren ta ke daba do ku soxo hoyi gana. إلا من. Ma ga nta yemme be. نشاء. نشاء, ken ga lo da, ken ni koyi. بزعمهم. Bori nun xirimandanu. بزعمهم, ke su ni hankanta burun konne. وأنعام. Kara holle mu ɲugonun xawo i maxandini. حرمت ظهورها. I da kun xoron paramundi, seren ta sitay, an ta li kewtunu. وأنعام. Konu xawo i maxa kara holle minga. لا يذكرون اسم الله. Yo, ndey ken kalli, ken kalli ti boyin toxoɲe. Alla toxon ta konni ken kara waxati ŋa. افتراء. Ke su ni gare kutuye ŋa, عليه. Na soxo Allahu Taala yi. سيجزيهم. Wajibi Alla ti ni barajini. بما. Ti ho ŋa. كانوا. I ga ɲa i go ken. يفترون. Garan kutunu na saxiya. Ke su ga nda ko kona ke kaxada. Ibrahima anti Alla ti. Bisimilahi. وقالوا. I na ti xari. ما. Lemme be. في بطون. A ga ho ke. هذه. Daba. الأنعام. Noxondi. خالصة. Ke xoni digantengo. لذكورنا. O yugunda i wa yigana. ومحرم. Nga a tiyen paramtenni. على أزواجنا. O yaxarun kamma, keni yugun ciye ɲa, yaxarin ciye hitike. وإن يكن. ميتة. Xa ga nda sare na ɲa jibanga, a ga ma kara, a ga ma kursi. فهم شركاء. Kebire nga yugo do yaxare wo kappa, a tiyenni. سيجزيهم. Kona kaxada Alla. Alla ti i ke wi barajini, وصفهم. وصفهم, i da n ke maxankutoyi. إنه. Allahu Taala, n ke. حكيم. Mundindana ɲeni, عليم, tuwana ɲeni. Na xari kuye. Wuro ke na hila arakanu tummi. Alfatiha tabane raka su, إذا جاء نصر الله tabane, قل هو الله أحد, 25. Arakanu tummi, Alfatiha dangi halle, إذا جاء نصر الله tabane, قل هو الله أحد, ta 25. A duwawu, aywa, kiɲana minaga. A duwawu wari wo. يا عزيز يا عزيز ta 100. Arakanu tummi, إذا جاء نصر الله tabane, قل هو الله أحد, 25, duwawu يا عزيز يا عزيز ta 100. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات